ܡܝܩܪܐ ܡܝܟܐܝܠ ܣܕܘܝܒ، ܒܕܪܝܚ ܫܠܡܐ ܐܠܘܟܘܢ ܘܩܒܘܠܘܟܘܢ ܝܘܚ ܒܫܝܢܐ ܓܘ website ܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ. ܐܠܗܐ ܡܢܚ ܠܗܘܢ ܐܢ ܫܢܬܐ ܕ15، ܐܠܗܐ ܣܝܕ ܠܗ، ܐܠܗܐ ܡܢܚ ܠܗܘܢ، ܐܠܗܐ ܣܡܐ ܩܕܝܫܐ ܝܗܒܠ ܠܗܘܢ ܡܘܬܢܐ. ܚܘܫ ܡܫܝܚܐ ܕܠܐ ܟܬܪܢܝ، ܚܘܫ ܡܫܝܚܐ ܕܠܐ ܟܬܪܢܝ ܡܢ ܝܢ ܗܘܝܢܝ. ܐܚܢܢ ܕܝܢܢ ܕܪܘܩ ܩܕ ܦܝܫܢܐ ܡܠܬܢ ܚܡܚܐ، искусство ܚܡܚܐ، ܠܫܢܢ، ܫܬܘܬܢ، ܝܚܝܕ ܝܚܝܕ. ܣܒܒ ܣܝܡܐ ܗܘܐ ܟܘܓܘ ܐܢ ܕܪܙܝ ܡܢ ܟܠ ܣܘܪ̈ܝܐ ܩܕ ܕܘܢܝܐ ܬܝܢܐ، ܡܢ ܪܒܐ، ܪܒܐ، ܪܒܐ ܡܢ ܕܘܢܝܐ ܣܘܪ̈ܝܐ، ܐܠܗܐ ܝܗܒܠ ܠܗܘܢ ܒܣܡܘܬܐ، ܚܝܠܐ، ܚܘܠܡܢܐ، ܝܕܥܚ ܒܝܕܥܐ، ܡܠܬܢ ܓܪܘܣܐ ܝܘܢ، здоровый، ܡܓܘܪܐ ܝܘܢ، ܚܫܬܐ ܐܬܝܬܐ ܗܘܝܠܢ، ܝܗܒܠܬܐ ܫܩܠܬܐ ܗܘܝܠܢ. ܐܚܢܢ، ܐܚܬܘܢ ܒܣܝܡܐ ܩܕ ܝܬܘܢ ܒܝܕ ܟܡܝܪܐ ܩܐ ܒܘܬ ܡܠܬܢ. ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡ̈ܐ، ܐܝܬܠܢ ܐܝܩܪܐ ܒܝܘܟܘܢ. ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܝ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܚܬܘ̈ܬܝ، ܡܢ ܩܕܡܝܬܐ ܒܥܝܢ ܐܡܪܢ، ܗܘܝܬܘܢ ܟܠܘܟܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܩܕ ܐܕܝܘܡ ܐܬܝܬܘܢ ܠܐܟܐ ܡܢܢ ܡܢ ܐܘܕܠܐ، 100 ܫܢ̈ܐ ܕܐܗܐ ܓܘܢܚܐ ܕܦܪܡܐ ܙܠܘܡܝܐ ܩܕ ܗܘܝܠܗ ܒܪܫ ܐܘܡܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ، ܒܪܫ ܐܘܡܬܐ ܐܪܡܢܝܬܐ، ܐܘܡܬܐ ܝܘܢܝܬܐ، 100 ܫܢ̈ܐ ܩܕܡ ܗܕܐ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܬܘܪܟܝܐ، ܬܝܚ ܪܫܐ ܕܐܝܩܪܐ ܡܟܦܚ ܩܐ ܕܐܢܝ ܣܗܕ̈ܢ ܙܟܝ̈ܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܟܠܘܟܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܩܐ ܕܐܬܝܬܘܟܘܢ ܠܐܟܐ. ܒܚܫܒܢ ܐܚܢܢ ܐܗܐ ܓܘܢܚܐ، ܐܗܐ ܙܠܘܡܝܐ ܐܝܬ ܝܠܗ ܓܘ ܠܒܢ، ܚܕ ܠܐ ܓܘ ܠܒܐ ܕܝܢ، ܕܥܬܝܕܐ ܓܘ ܠܒܐ ܕܝܣܘܪܐ ܢܘܓܢ ܟܠ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢ، ܐܢܫ̈ܐ ܕܐܪ̈ܡܢܝܐ. ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܕܡܢܫܘܝܐ ܠܐ ܝܠܗ. ܩܐ ܒܘܬ ܗܕܐ ܝܘܡ ܩܐ ܝܘܡܐ ܐܗܐ ܓܘܓܐ ܓܪܓ ܒܘܫ ܙܝܕܢܝ، ܪܡܢܝ، ܘܩܕ ܐܡܨܚ ܡܛܚ ܠܕܗܝ ܢܝܫܢ ܥܠܝܐ ܩܕ ܬܘܪܟܝܐ ܦܪܩܬܐ ܛܠܒܐ ܠܗ، ܫܩܠܐ ܠܗ ܒܩܕܠܗ ܐܗܐ ܡܢܕܝ، ܩܕ ܐܗܐ ܙܠܘܡܝܐ ܝܬܒ ܠܗ ܒܪܫ ܕܐܗܐ ܥܠܡܐ، ܒܪܫ ܕܐܗܐ ܓܡܥܬ. ܦܩܕܘܢ ܡܬܝܡܘܢ ܬܡܐ، ܘܦܚ ܩܕ ܠܐ ܡܫܬܐ ܫܝܢ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝ، ܒܣܡܐ ܠܘܟܘܢ. ܦܩܕܘܢ، ܬܠܬܐ. ܐܡܘ ܝܗܘܐ ܒܪܫܝ ܦܠܝܐ ܠܗ. ܐܗܐ، ܐܢܬ ܡܪܝ ܣܝܦܬ ܦܩܕܘܢ. ܦܩܕܘܢ ܡܬܝܡܘܢ ܠܗ، ܐܗܐ ܕܠ ܕܐ ܦܬܐ، ܩܕ ܓܠܝ ܦܬܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡ̈ܐ. ܦܩܕܘܢ، ܐܬܘ ܡܢ ܓܒܐ ܕܥܕܬܐ ܘܡܬܐ ܕܕܘܓܘܢ. ܗܕܟܐ ܗܝ ܡܨܚ ܬܢܚ. ܝܠܗ ܟܬܒܬܐ ܬܡܐ. ܡܬܝܡܘܢ ܠܗ ܠܡܪܙܐ ܬܡܐ. ܕܐ ܐܢܐ ܒܬ ܛܠܒܢ ܡܢ ܪܒܝ ܩܫܐ ܢܝܩܕܝܡܘܣ، ܦܩܕܘܢ ܠܐܟܐ. ܐܢܐ ܒܛܠܒܢ ܡܢ ܫܕܪܘܬܐ ܡܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܢ ܕܐܡܪܝܟܐ، ܡܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܢ ܡܢ ܝܘܪܘܦ ܩܕ ܐܬܝܢܐ، ܡܝܩܪܐ ܦܪܘܦܣܘܪ، ܦܩܕܘܢ ܠܐܟܐ ܩܕ ܒܚܫܒܢ ܕܗܘܝ ܠܘܟܘܢ ܚܕ ܬܪܝ ܚܒܪ̈ܢܐ ܩܐ ܬܢܘܝܐ ܩܐ ܕܐܗܐ ܐܘܡܬܐ ܓܘܢܓܪܬܐ. ܦܩܕܘܢ ܣܝܦܘ ܣܢܬܪ، ܡܝܩܪܐ ܣܒܪܝ ܐܬܡܢ، ܚܝܐ ܓܢܘܟܘܢ. ܐܢܐ ܒܚܫܒܢ ܡܢ ܩܕܡܝܬܐ ܪܒܝ ܩܫܐ ܐܝܬ ܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܩܐ ܬܢܘܝܐ. ܦܩܕܘܢ ܪܒܝ ܩܫܐ ܢܝܩܕܝܡܘܣ، ܬܢܝ ܡܢ ܩܕܝ. ܨܦܝܝ، ܨܦܝܝ. ܒܪܘ. ܡܝܩܪ̈ܐ ܘܡܝܩܪ̈ܬܐ، ܡܩܫܠܝ. ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܐܪܡܝܢܝܐ، ܥܡܪ̈ܢܐ ܓܘ ܐܪܒܥܐ ܡܬܘܬ̈ܐ ܕܡܕܝܢܬܐ ܕܝܪܝܘܢ، ܡܘܚܒ̈ܐ ܐܪ̈ܚܢ ܡܢ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܡܢ ܐܬܪܐ ܕܐܡܪܝܟܐ، ܡܢ ܐܬܪܐ ܕܦܪܢܣܐ، ܡܢ ܐܬܪܐ ܕܪܘܣܝܐ، ܐܢܝ ܩܕ ܡܘܩܪܐ ܝܢܐ ܣܗܕ̈ܢ ܘܐܬܝܐ ܝܢܐ ܩܕ ܡܩܪܒܝ ܠܗ ܐܝܩܪܐ ܘܡܟܦܝ ܠܗ ܪܫܐ ܩܐ ܪܘܚܐ ܕܐܢܝ ܓܒܪ̈ܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܩܕ ܒܝܠܗܘܢ ܣܗܕ̈ܐ ܩܐ ܐܬܘܪܝܘܬܐ ܘܩܐ ܗܝܡܢܘܬܐ ܡܫܝܚܝܬܐ. ܐܗܐ ܝܘܡܐ ܡܚܘܝܕܢ ܝܠܗ ܒܚܕ ܛܘܦܣܐ ܚܫܢܝܐ، ܐܝܢܐ ܓܘ ܠܒܢ ܐܝܬܢ ܗܝܒܝ، ܐܘܦ ܐܢ ܥܒܕܐ ܝܘܚ ܚܫܐ، ܡܝܩܘܪܐ ܝܘܚ، ܨܠܘܝܐ ܝܘܚ ܨܠܘܬܐ ܩܐ ܒܘܬ ܪܘܚܐ ܕܐܢܝ ܣܗܕ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܓܘ ܠܒܢ ܐܝܬܢ ܗܝܒܝ ܩܕ ܐܗܐ ܚܘܝܕܐ ܡܢ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܐܗܐ ܓܡܥܬܐ ܒܬ ܗܘܝ ܠܢ ܚܕ ܝܘܡܐ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܓܢܢ، ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܐܒܗ̈ܬܢ. ܐܘܦ ܐܢ ܐܚܢܢ ܠܐ ܚܙܚ ܠܗ ܒܥܝܢܐ ܕܓܢܢ، ܐܝܢܐ ܗܡܘܢܐ ܝܘܚ ܩܕ ܡܢ ܒܬܪ ܐܬܝܢܐ ܕܝܢ ܐܢܝ 100 ܓܘ 100 ܒܬ ܚܙܝ ܠܗ. ܣܒܒ ܕܐܟܝ ܕܚܙܐ ܠܘܟܘܢ ܐܝܬ ܠܢ ܪܒܐ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܪܒܐ ܓܗܝܠ̈ܐ، ܫܬܠܐ ܚܕܬܐ ܩܕ ܐܝܬܢ ܓܘ ܠܒܝܗܝ ܪܘܚܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܐܝܬܢ ܓܘ ܠܒܝܗܝ ܐܘܡܬܢܝܘܬܐ، ܘܡܚܘܒܐ ܝܢܐ ܚܡܝ ܠܗ ܠܫܢܝܗܝ، ܚܡܝ ܠܗ ܗܝܡܢܘܬܝܗܝ، ܚܡܝ ܠܗ ܡܪܕܘܬܝܗܝ. ܒܠܟܐ ܐܘܦ ܐܚܢܢ، ܛܘܒܐ ܠܕܗܘ ܝܘܡܐ، ܐܘܦ ܐܚܢܢ ܚܙܚ ܠܗ ܐܝܟܢܝܘܬܐ ܩܕ ܒܬ ܗܘܝ ܠܢ ܚܕ ܐܬܪܐ ܕܓܢܢ، ܚܕ ܥܦܪܐ ܕܓܢܢ. ܘܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܝܘܚ ܬܠܩܘܗ ܗܝܒܝ. ܣܒܒ ܐܢ ܗܘܚ ܗܘܐ ܬܠܩܘܗ ܗܝܒܝ، ܠܐ ܗܘܚ ܗܘܐ ܚܘܡܝܘܗ ܠܫܢܢ. ܐܚܢܢ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܐܪܡܝܢܝܐ ܩܘܪܒܐ 200 ܫܢ̈ܐ ܡܘܝܬܐ ܝܘܚ ܡܢ ܐܬܪܐ، ܡܢ ܐܝܪܢ. ܣܒܒ ܐܘܦ ܚܕ ܣܗܡܐ ܡܢ ܐܝܪܢ ܝܠܗ ܐܬܪܐ ܕܝܢ، ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܥܝܪܩ ܐܬܪܐ ܕܝܢ. ܐܬܪܐ ܕܝܢ ܪܘܚܬܐ ܝܠܗ ܪܒܐ، ܒܚܒܫܐ ܝܠܗ ܡܢ ܥܝܪܩ، ܡܢ ܣܘܪܝܐ، ܡܢ ܬܘܪܟܝܐ، ܡܢ ܐܝܪܢ. ܘܐܢ ܗܘܐ، ܐܢ ܠܐ ܗܘܝ ܗܘܐ ܠܢ ܗܝܒܝ ܩܕ ܒܬ ܗܘܝ ܠܢ ܚܕ ܝܘܡܐ ܐܬܪܐ ܕܓܢܢ، ܒܬ ܗܘܚ ܗܘܐ ܡܘܢܫܝܘܗ ܠܫܢܢ، ܒܬ ܗܘܚ ܗܘܐ ܦܪ̈ܝܫܐ. ܘܓܘ 80 ܫܢ̈ܐ ܕܝܘܚ ܡܚܘܣܪܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܗܘܝܐ ܗܝܟ ܝܗܒܠܬܐ ܫܩܠܬܐ ܡܢ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܐܬܪ̈ܘܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܐܝܢܐ ܗܪ ܚܘܡܝܘܗ ܝܘܚ ܓܢܢ. ܘܗܕܝܐ ܩܕ ܝܠܗ ܦܬܝܚܘܬܐ، ܒܘܫ ܝܘܚ ܚܡܘܝܐ ܘܒܘܫ ܝܘܚ ܒܢܛܪܐ ܪܙܐ ܘܪܝܙܐ ܕܓܢܢ، ܗܝܡܢܘܬܢ ܐܝܟ ܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ، ܐܘܡܬܢܝܘܬܢ ܐܝܟ ܐܬܘܪ̈ܝܐ. ܘܐܝܐ ܐܝܬ ܠܗ ܚܕ ܢܝܫܐ، ܣܒܒ ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܠܐ ܡܝܬܝ. ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܗܡܫܐ ܝܢܐ، ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܝܗܒܢܐ ܩܐ ܟܠܗ ܕܘܢܝܐ ܚܕ ܡܪܕܘܬܐ ܪܒܐ ܚܝܠܢܬܐ، ܚܕ ܕܘܠܬܐ ܪܒܐ ܚܝܠܢܬܐ. ܐܘܦ ܐܢ ܒܥܝ ܡܫܝ ܠܢ ܦܓܪܢܐܝܬ، ܐܝܢܐ ܪܘܚܢܐܝܬ، ܡܪܕܘܬܢܐܝܬ ܠܐ ܡܨܝ ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܡܫܝ ܠܢ. ܣܒܒ ܟܠ ܚܕ ܟܐܦܐ ܡܩܪܘܚܐ ܝܠܗ ܒܣ ܫܡܐ ܐܬܘܪܝܐ. ܟܠ ܚܕ ܐܘܡܢܘܬܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܕܘܢܝܐ ܐܝܬܢ، ܐܣܣܐ ܕܝܗ، ܫܬܐܣܬܐ ܕܝܗ ܝܠܗ ܡܢ ܐܬܘܪ̈ܝܐ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܠܝܬܢ ܚܕ ܓܓܠܐ ܩܕ ܠܐ ܗܘܝ ܠܗ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܗܘܝܐ ܓܘܝܗܝ ܚܕ ܐܝܕܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܪܒܐ ܩܕ ܐܬܐ ܠܘܟܘܢ، ܩܕ ܡܝܩܪܐ ܠܘܟܘܢ ܐܢܝ ܣܗܕ̈ܢ. ܐܠܗܐ ܡܢܝܚ ܠܗܘܢ ܟܠ ܐܢܝ ܣܗܕ̈ܐ ܩܕ ܕܒܝܚܘܢܐ ܓܢܝܗܝ ܡܢ ܣܒܒ ܗܝܡܢܘܬܝܗܝ، ܡܢ ܣܒܒ ܡܠܬܝܘܬܝܗܝ. ܣܒܒ ܐܢ ܗܘܝ ܗܘܐ ܣܪܝܒܐ، ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܠܐ ܗܘܝ ܗܘܐ ܠܢ 750 ܐܠܦ̈ܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܦܝܫܐ ܦܪܝܡܐ. ܒܣ ܐܢܝ ܠܐ ܩܡ ܣܪܒܝ ܠܗ ܓܢܝܗܝ، ܠܐ ܩܡ ܣܪܒܝ ܠܗ ܐܬܘܪܝܘܬܝܗܝ، ܠܐ ܩܡ ܣܪܒܝ ܠܗ ܗܝܡܢܘܬܝܗܝ ܡܫܝܚܝܬܐ، ܩܐ ܗܕܟ ܦܝܫ ܠܗܘܢ ܕܒܝܚ̈ܐ. ܘܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܒܪܝܐ ܝܠܗ ܡܢܕܪܫ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ. ܒܬܪ 100 ܫܢ̈ܐ ܬܫܥܝܬܐ ܡܢܕܪܫ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܫܡܘܝܠܗ ܒܬܢܝܐ، ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܐܒܗ̈ܬܢ، ܓܘ ܒܝܬ ܢܗܪܝܢ، ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܥܝܪܩ، ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܣܘܪܝܐ. ܡܢܕܪܫ ܐܘܦ ܐܢܝ ܠܐ ܝܢܐ ܒܟܠܝܐ ܡܢ ܗܝܡܢܘܬܝܗܝ، ܠܐ ܝܢܐ ܒܟܠܝܐ ܡܢ ܐܬܘܪܝܘܬܝܗܝ. ܘܐܗܐ ܓܪܓ ܗܘܝܢܝ ܚܕ ܛܘܦܣܐ ܩܐ ܕܝܢ، ܐܚܢܢ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܐܪܡܝܢܝܐ ܩܕ ܒܚܝܐ ܝܘܚ ܒܫܠܡܐ، ܩܕ ܟܡܐ ܐܠܗܐ ܒܥܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܓܘ ܗܕܟܐ ܫܠܝܐ ܐܬܪܐ ܝܘܚ ܒܚܝܐ، ܘܐܗܐ ܐܬܪܐ ܪܒܐ ܒܣܢܕܢ ܝܠܗ ܡܢ ܚܡܝܬܐ ܕܠܫܢܢ، ܚܡܝܬܐ ܕܡܪܕܘܬܢ ܘܚܡܝܬܐ ܕܗܝܡܢܘܬܢ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܪܒܐ. ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܩܫܐ. ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܚܒܝܒܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܐܪܡܝܢܝܐ، ܡܝܩܪ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܝܬܐ، ܚܕ ܠܒܐ ܫܡܝܛܐ، ܚܕ ܚܫܐ ܓܘܪܐ، ܫܪܘܟܐ ܝܘܚ ܥܡܘܟܘܢ ܡܢ ܫܝܟܓܘ ܕܟܪܐ ܕ100 ܫܢ̈ܐ ܕܦܪܡܐ ܘܩܛܠܐ ܕܐܒܗ̈ܬܢ ܓܢܒܪ̈ܐ ܓܘ ܐܬܪ̈ܘܬܢ ܕܒܒܢ ܘܣܒܢ، ܓܘ ܗܟܪܝ، ܓܘ ܛܘܪ ܥܒܕܝܢ، ܓܘ ܣܠܡܣ، ܓܘ ܐܘܪܡܝ، ܓܘ ܥܝܪܩ، ܓܘ ܣܘܪܝܐ، ܟܠ ܕ100 ܫܢ̈ܐ ܐܗܐ ܩܛܠܐ ܘܐܗܐ ܦܪܡܐ ܩܘܘܡܐ ܠܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ. ܩܕܡ 100 ܫܢ̈ܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܢ ܐܪ̈ܡܢܝܐ، ܐܚܘܢܘ̈ܬܢ ܓܪ̈ܝܟܝܐ ܕܡܫܝܚܝܘܬܐ، ܐܚܢܝ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܦܝܫܠܢ ܦܪ̈ܝܡܐ ܒܚܘܟܡܐ ܙܠܘܡܐ ܕܥܘܬܡܢܝ̈ܐ. ܐܕܝܘܡ ܒܬܪ 100 ܫܢ̈ܐ ܐܗܐ ܙܠܡܝܐ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܩܘܘܡܐ ܠܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܘܡܬܢ. ܓܘ ܚܒܘܪ 33 ܡܬܘ̈ܬܐ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܘܡܬܘܟܘܢ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܩܛܝܠܐ، ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܛܪܝܕܐ، ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܝܠܗ ܓܘ ܓܕܢ̈ܐ. ܗܪ ܗܕܟ ܙܐ ܐܘܦ ܓܘ ܕܫܬܐ ܕܢܝܢܘܐ، 100 ܘܚܕܟܡܐ ܐܠܦ̈ܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܛܪܝܕܐ ܡܢ ܒܬܘ̈ܬܝܗܝ، ܒܚܝܐ ܝܠܗ ܓܘ ܒܬܘ̈ܬܐ ܕܐܚܘܢܘ̈ܬܝܗܝ ܓܘ ܓܪܒܝܐ ܕܥܝܪܩ. ܫܡܥܐ ܝܘܚ ܩܕ ܕܐܢܐ ܩܘܡܝܬ̈ܐ ܒܩܘܘܡܐ ܠܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ، ܘܕܘܢܝܐ ܕܡܪܕܘܬܐ ܘܕܝܘܠܦܢܐ ܫܬܝܩܬܐ ܝܠܗ. ܠܐ ܝܠܗ ܒܚܙܝܐ ܐܗܐ ܙܠܡܝܐ ܕܝܠܗ ܩܘܘܡܐ ܒܪܫܢ. ܐܚܢܝ ܐܘܦ ܚܕ ܠܝܬܠܢ، ܐܝܬܠܢ ܐܚܢܝ ܘܐܚܬܘܢ، ܐܚܢܝ ܐܝܬܠܢ ܚܕܐ ܐܘܡܬܐ. ܐܘܡܬܢ ܐܚܟܝ ܡܨܝܐ ܗܝܪܐ ܠܢ. ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡ̈ܐ ܩܐ ܕܐܗܐ ܐܝܩܪܐ ܕܡܘܬܒ ܠܘܟܘܢ ܣܗܕ̈ܢ، ܘܠܕܐܗܐ ܩܝܡܬܐ ܫܦܝܪܬܐ ܕܝܬܘܢ ܡܘܬܒܐ ܠܗ ܩܕ ܕܟܪܝ ܣܗܕ̈ܢ ܓܢܒܪ̈ܐ. ܐܠܗܐ ܡܢܚ ܠܗܘܢ ܣܗܕ̈ܢ ܓܘ ܢܘܗܪܐ ܘܦܪܕܝܣܐ، ܘܚܝܐ ܐܘܡܬܢ ܐܬܘܪܝܬܐ. ܗܘܝ ܩܛܠܘ ܡܝܪܘܢ ܩܒܠ ܕܘ ܥܡܝܕܢ، ܩܒܠ ܕܘ ܥܡܘ ܐܪܡܢܘܝܘ ܘܝܘܢܘܝܘ. ܡܦܬܟܪܘܠܢ ܩܘܫܥܝܐ ܐܥܡܢܝ، ܡܢ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܕܒܪܝܬܘ، ܐܠܘ ܒܬܪ ܒ100 ܫܢ̈ܐ، ܐܕܝܘܡ ܐܘ ܥܡܘ ܐܬܘܪܝܘ، ܐܪܡܢܘܝܘ، ܝܘܢܘܝܘ، ܟܘܬܘܠܘ ܒܚܫܘ، ܡܫܠܛܢܘܬܘ ܕܕܘܠܬܐ ܕܬܘܪܟܝܐ، ܝܘܡܘ ܒܬܪ ܡܢ ܝܘܡܘ، ܟܘܡܬܩܒܠ ܐܘ ܣܝܦܘ ܩܒܠ ܕܘ ܥܡܝܕܢ. ܬܝܚܐ ܐܥܡܐ، ܬܝܚܐ ܝ ܚܐܪܘܬܝܕܢ. ܬܘܕܝ. ܐܦܢ ܐܬܪܐ ܬܘܪܟܐ ܝܘܚ، ܐܝܢܐ ܒܪܙܝܠ ܚܘܒܝ ܝܘܚ. ܐܝܟ ܕܒܚܫܝ ܓܘ ܕܝܝ ܒܙܪܥܝܐ ܝܘܚ ܒܪܙܝܠ. ܗܘܝܐ ܒܣܝܡܬܐ ܕܟܬܘܪ ܐܢܗܝ، ܘܒܪܙܝܠ ܚܝܠܢܐ ܙܪܥܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܐܬܪܐ، ܐܬܪܐ ܩܘܒܠܐ ܠܗ. ܐܕܝܐ ܟܕ ܒܘܫ ܣܢܝ ܒܥܝܠܗ ܟܕ ܓܘ ܕܝܝ ܩܒܠܝ ܠܗ، ܟܕ ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕ ܦܪܡܐ ܓܘܪܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܡܢ ܐܪ̈ܡܢܝܐ ܘܓܪ̈ܝܟܝܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ. ܐܙܠ ܒܬ ܟܐ ܓܪܝܫܐ ܠܗ ܬܠܬܝ ܚܕ ܥܕܢܐ ܒܬ ܐܬܝܠܗ، ܠܐ ܝܗܘܐ ܫܘܠܐ ܣܢܝ. ܗܘܝܬ ܪܒܐ ܒܣܝܡܬܐ، ܪܒܐ ܬܪܢ ܡܢܬܐ ܝܘܚ، ܠܒܢ ܚܫܢܐ ܬܝܒܚ ܠܐܚܪ̈ܢܐ ܩܒܘܠܘܟܘܢ ܟܠ ܬܘܟܘܢ، ܟܕ ܗܝܪܬܘܟܘܢ، ܟܕ ܚܘܒܘܟܘܢ، ܘܟܕ ܕܒܚܬܘܟܘܢ، ܟܕ ܐܗܐ ܒܪܙܪܥܐ ܒܬ ܚܡܚ ܠܗ، ܟܕ ܟܠ ܕܪܐ ܕܒܐܬܝܐ ܝܠܗ، ܟܕ ܟܡܐ ܕܘܝ ܐܝܬܢ، ܐܗܐ ܒܪܙܪܥܐ ܒܬ ܦܫܠܝ ܘܒܙܪܥܚ ܠܗ. ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡ̈ܐ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܢ، ܚܬܘ̈ܬܢ، ܒܢܝ̈ ܥܡܢ ܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܒܢܝ̈ ܥܡܢ ܒܥܕܬܐ ܘܐܘܡܬܢܝܘܬܐ، ܫܠܡܐ ܠܘܟܘܢ. ܡܝܩܪܐ ܪܒܝ ܩܫܐ ܢܝܩܘܕܝܡܘܣ، ܡܝܩܪܐ ܐܚܘܢܢ ܐܪܣܢ، ܚܬܢ ܐܢܗܝܬ، ܐܚܘܢܢ ܪܙܡܝܟ، ܘܦܪܝܫܐܝܬ ܟܠܘܟܘܢ ܚܕ ܒܚܕ. ܡܐܟ ܕܦܘܩܕ ܠܗ ܪܒܝ ܩܫܐ، ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܝܠܗ ܚܕ ܝܘܡܐ ܕܚܫܐ ܘܕܡܪܝܪܘܬܐ. ܒܡܙܝܕܢ ܐܠܗ، ܝܠܗ ܚܕ ܝܘܡܐ ܕܦܨܝܚܘܬܐ. ܝܠܗ ܚܕ ܝܘܡܐ ܕܦܨܝܚܘܬܐ. ܝܠܗ ܚܕ ܝܘܡܐ ܕܡܟܦܬܐ ܕܪܝܫܐ ܘܡܪܡܬܐ ܕܪܝܫܐ. ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܟܢܝܫܐ ܝܘܚ ܠܐܟܐ، ܓܡܝܥܐ ܝܘܚ ܠܐܟܐ، ܩܐ ܡܝܩܪܚ ܐܢ ܣܗܕ̈ܢ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܕܒܚ ܠܗ ܓܢܝܗܝ ܡܢ ܫܢܬܐ ܕ1915 ܗܠ ܦܪܩܬܐ ܕ1918، ܫܪܘܝܐ ܝܠܗ ܦܪܡܐ ܒܝܪܚܐ ܕܟܢܘܢ ܬܪܝܢܐ، 2 ܒܝܪܚܐ ܕܟܢܘܢ ܬܪܝܢܐ، ܫܪܘܝܐ ܝܠܗ ܓܘ ܐܘܪܡܝ ܘܣܠܡܣ، ܐܫܬܐ ܝܪ̈ܚܐ ܩܕܡ 24 ܒܢܝܣܢ، ܡܣܒܒ ܫܪܘܝܐ ܝܠܗ. ܘܚܪܬܐ ܝܠܗ ܦܪܡܐ ܕܓܘܢܚܐ ܘܪܕܘܦܝܐ ܕܝܢܐ ܒܐܬܝܐ ܒܪܫܐ ܕܐܚܘܢܘ̈ܬܢ ܘܚܬܘ̈ܬܢ ܓܘ ܗܟܪܝ، ܐܝܟ ܕܦܩܕ ܠܗ ܐܚܘܢܐ ܫܒܐ، ܘܓܘ ܛܘܪ ܥܒܕܝܢ ܐܚܘܢܐ ܨܒܪܝ ܥܬܡܢ، ܘܦܪܡܐ ܠܐ ܝܠܗ ܟܠܝܐ ܗܠ ܦܪܩܬܐ ܕ1918. 1918. ܘܚܕܟܡܐ ܡܢ ܕܐܢܝ ܕܥܪܩ ܠܗ ܡܢ ܕܐܢܝ ܓܘܢܚ̈ܐ ܘܪ̈ܕܘܦܝܐ، ܐܝܬܘܢ ܐܚܬܘܟܘܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܢ ܕܓܘܪܓܝܐ، ܐܚܘܢܘ̈ܬܢ ܕܐܪܡܝܢܝܐ، ܘܐܢ ܙܝܠܗ ܠܐܙܪܒܝܓܢ، ܘܐܢ ܙܝܠܗ ܠܟܪܣܢܘܕܪ، ܐܢ ܙܝܠܗ ܠܪܘܣܝܐ، ܦܐ ܝܠܗ ܗܪ ܒܗܝ ܥܕܢܐ ܚܕ ܝܘܡܐ ܕܦܨܝܚܘܬܐ، ܟܕ ܐܢ ܣܗܕ̈ܢ ܕܝܘܚ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܡܟܘܦܐ ܪܫܢ ܩܕܡܝܗܝ، ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܦܝܫܐ ܣܗܕ̈ܐ، ܡܨܝ ܝܢܐ ܩܕ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܐܚܢܢ ܕܘܟܪ̈ܢܐ ܘܒܥܘܗܕܢ̈ܐ، ܐܕܝܘܡ ܓܡܥܚ ܚܕ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ، 100 ܫܢ̈ܐ ܒܬܪ ܕܗܘ ܡܢܕܝ، ܘܐܢܐ ܝܘܢ ܬܪܝܨܘܬܐ، ܐܝܢܐ ܟܠܝ ܚܕܝܐ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܘܓܚܟܐ ܝܢܐ، ܘܦܨܝܚܐ ܝܢܐ ܕܝܘܚ ܓܡܝܥܐ ܐܕܝܘܡ ܩܕܡܝܗܝ، ܠܐܢ ܐܢܝ ܠܐ ܗܘܐ ܡܝܬܝ ܐܚܢܢ ܠܐ ܦܝܫܚ ܐܕܝܘܡ ܠܦܬܪ. ܦܐ ܡܢܕܝ ܕܒܥܝܢ ܐܡܪܢ ܠܗ، ܐܗܐ ܦܪܡܐ ܕܗܘܐ ܠܗ، ܕܝܠܗ ܫܡܗ ܣܝܦܘ، ܡܐܟ ܕܝܢܐ ܒܐܡܪܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܢ ܣܘܪ̈ܝܝܐ، ܘܡܦܠܘܚܐ ܚܒܪܐ ܕܣܝܦܐ، ܐܘܐ ܚܒܪܐ ܟܦܘܪܐ ܝܠܗ. ܐܘܐ ܚܕ ܚܒܪܐ ܟܦܘܪܐ. ܡܘܦܠܚܚ ܐܚܢܢ ܚܒܪܐ ܕܣܝܦܐ ܩܕܡ ܪܦܐܝܠ ܠܡܟܝܢ، ܫܢܬܐ ܕ1945، ܡܦܠܘܚܐ ܝܠܗ ܚܒܪܐ ܕܓܢܘܣܝܕ. ܐܚܢܢ ܡܘܦܠܚܚ ܚܒܪܐ ܕܓܢܘܣܝܕ، ܡܘܦܠܚܚ 40 ܫܢ̈ܐ، 30 ܫܢ̈ܐ ܩܕܡ ܐܚܘܢܢ ܪܦܐܝܠ ܠܡܟܝܢ، ܕܝܗܘܐ ܝܗܘܕܝܐ ܦܘܠܘܢܝܐ، ܐܝܡܐ ܝܠܦܐ ܓܘ Yale University ܓܘ ܐܡܪܝܟܐ، ܝܕܥ ܠܗ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܐܬܝܐ ܒܪܫܗ، ܘܪܕܘܦܝܐ ܓܘܪܐ ܕܝܠܗ ܐܬܝܐ ܒܪܫܗ، ܡܦܠܘܚܐ ܝܢܐ ܚܒܪܐ ܕܣܝܦܐ ܒܗܝ ܥܕܢܐ. ܘܗܪ ܒܗܝ ܥܕܢܐ، ܐܚܘܢܘ̈ܬܢ ܡܫܘܚ̈ܐ ܡܠܚܘܡܐ ܝܢܐ ܡܫܘܚܝ̈ܬܐ، ܐܝ ܥܕܢܐ ܕܝܘܚ ܒܩܪܝܐ ܐܢ ܡܫܘܚܝ̈ܬܐ، ܡܥܢܝܐ ܕܚܒܪܐ ܕܓܢܘܣܝܕ، ܓܢܘܣܝܕ، ܒܝܗܒܐ ܝܢܐ. ܦܐ ܒܥܝܢ ܩܪܢ ܠܘܟܘܢ، ܒܣܡܐ ܠܘܟܘܢ، ܚܕܟܡܐ ܡܢ ܕܐܢܝ ܫܥܪ̈ܐ ܒܠܫܢܐ ܕܣܘܪܬ، ܕܝܢܐ ܡܚܙܘܝܐ ܝܢܐ ܐܢܝ ܬܘܪ̈ܟܝܐ ܐܢܝ ܝܢܐ ܫܩܝܠܝ ܗܘ ܫܘܠܛܢܐ ܕܝܗܝ ܩܐ ܦܪܡܝܗܝ. ܘܐܢܝ ܟܬܒ̈ܐ ܝܢܐ، ܒܥܝܢ ܬܚܪܢ ܚܕܟܡܐ ܡܢ ܫܡܢ̈ܐ، ܫܠܝܡܘܢ ܕܬܚܘܡܐ، ܫܡܫܐ ܙܝܐ ܝܘܣܦ، ܘܫܡܫܐ ܣܗܕܐ، ܦܐ ܒܣܡܐ ܠܘܟܘܢ، ܩܪܢ ܚܕܟܡܐ ܡܢܝܗܝ. ܝܘܣܦ ܙܝܐ، ܫܪܢ ܒܝܗ، ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܫܢܬܐ ܕ1915، ܝܗܘܐ ܣܗܕܐ ܕܥܕܢܐ ܕܦܪܡܐ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܚܒܪܐ ܦܠܝܛ ܠܗ ܡܢ ܣܛܢܒܘܠ، ܡܦܘܩܕ ܠܗ ܥܠ ܐܢܕܘܠ، ܫܡܥ ܠܗ ܡܢ ܘܢ ܗܠ ܡܘܨܠ، ܕܦܠܝܛ ܠܗ ܦܪܡܢ ܕܟܪܣܛܝܢ̈ܐ ܡܢ 7 ܫܢ̈ܐ ܠܥܠ. ܘܚܕ ܫܥܪܐ ܐܚܪܢܐ، ܬܘܪܟܝ ܙܠܡ ܥܒܕ ܠܗ ܪܥܝܐ، ܦܘܩܕܢ ܘܕܣܬܘܪ ܕܓܪ̈ܡܢܝܐ، ܦܠܝܛ ܠܗ ܦܪܡܢ ܠܐܪ̈ܡܢܝܐ ܘܠܐܦ ܠܛܘܪ̈ܢܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ. ܘܐܝ ܕܬܠܬܐ ܒܥܝܢ ܬܚܪܢܗ ܩܐ ܒܢܝ̈ ܥܡܐ ܐܬܘܪܝܐ. ܬܚܘܡܐ ܘܬܝܪ̈ܐ ܬܪܘܢܬܘܟܘܢ، ܣܘܠܛܢ ܦܩܕ ܠܗ ܠܡܚܪܒܬܘܟܘܢ. ܟܠ ܡܚܙܘܝܐ ܝܢܐ إنه ܐܘܐ ܚܕ ܦܘܩܕܢܐ ܐܬܝܐ ܡܢ ܥܠ. ܩܛܡܐ ܥܒܝܕܐ ܐܢܝ ܒܬܘ̈ܬܘܟܘܢ، ܦܠܘܫܘܢ ܦܠܫܐ ܩܐ ܫܡܘܟܘܢ. ܦܠܛܚ ܠܛܘܪܐ ܠܝܬ ܒܙܢܝܐ، ܓܘ ܓܠܝܐ ܘܠܝܬ ܬܚܘܡܢܝܐ، ܒܥܝܢܐ ܣܪܝܛܐ ܠܝܬ ܝܪ̈ܝܐ، ܒܡܝܬܐ ܡܠܬ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ. ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܠܐ ܝܠܗ ܒܡܝܬܐ، ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܒܚܝܐ ܝܠܗ ܘܚܝܐ ܐܘܡܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ. ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܫܠܡܐ ܕܚܘܒܐ ܘܐܝܩܪܐ ܩܐ ܟܠܗ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܠܐܟܐ ܓܘ ܐܪܡܝܢܝܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܩܐ ܐܝܩܪܐ ܕܡܚܙܐ ܠܘܟܘܢ ܩܬܢ. ܗܠܒܬ ܐܝ ܐܘܡܬܐ ܕܠܐ ܡܩܪܒ ܗܘܐ ܣܗܕ̈ܐ، ܝܢ ܐܢ ܫܫܠܬܐ ܕܣܗܕܘܬܐ ܩܛܥܐ ܓܘ ܚܕܐ ܐܘܡܬܐ، ܐܝ ܐܘܡܬܐ ܠܐ ܗܘܝܐ ܚܝܬܐ. ܐܝܟ ܕܡܘܕܟܪܢ ܡܝܩܪܐ ܓܘܙܦ، ܣܗܕ̈ܐ ܢܦܠ ܠܗܘܢ ܩܕ ܐܚܢܢ ܟܠܚ ܒܐܩܠܢ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܝܘܡܐ ܕܐܚܢܢ ܓܪܓ ܝܠܦܚ ܡܢ ܬܫܥܝܬܐ ܕܐܟܝ ܝܘܡܐ ܕܡܩܪܡܬܐ ܡܚܕܪܚ ܠܗ ܠܝܘܡܐ ܕܩܪܡܬܐ. ܣܗܕ̈ܐ ܠܐ ܒܥܝ ܐܬܘܢ ܒܚ ܐܠܗ. ܣܗܕ̈ܐ ܒܥܝ ܡܢܢ ܩܪܡܬܐ ܘܡܪܚܫܚ ܠܗ ܐܘܪܚܐ ܠܩܕܡܐ. ܠܐ ܟܠܚ ܡܢ ܕܐܗܐ ܡܝܙܠܬܐ ܕܐܢܝ ܚܫ ܠܗܘܢ. ܫܢܬܐ 85 ܟܬܝܒ ܗܘܐ ܚܕ ܫܥܪܐ ܬܚܘܬ ܫܡܐ ܕܐܚܢܢ ܘܐܪ̈ܡܢܝܐ. ܐܗܐ ܫܥܪܐ ܩܪܢ ܠܗ ܩܬܘܟܘܢ ܦܪܡܬܝ ܘܚܙܝܐ ܒܥܝܢܢ، ܒܣܒܪܐ ܝܘܢ ܬܚܪܢ ܠܗ ܟܠܗ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܐܚܢܢ ܘܐܪ̈ܡܢܝܐ ܙܠܝܡ̈ܐ ܝܘܚ ܒܬܘܪ̈ܟܝܐ، ܡܠܬ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܣܒܪܐ ܠܝܘܪܘܦܢܝ̈ܐ. ܢܘܪܐ ܕܦܠܫܐ ܠܒܝܚ ܠܗ، ܕܫܡܢ ܩܬܢ ܟܪܝܚ ܠܗ، ܕܡܢ ܨܦܝܐ ܫܦܝܚ ܠܗ ܘܛܘܪܢ ܪܡܐ ܬܠܝܚ ܠܗ. ܐܘܪܙܐ ܕܐܪ̈ܡܢܝܐ ܘܡܪܕܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܣܕܪܝ ܩܡ ܬܘܪ̈ܟܝܐ، ܝܢ ܡܝ̈ܬܐ ܝܢ ܚܝ̈ܐ. ܘܐܢܬܪܢܝܟ ܦܫܐ، ܐܪܝܐ ܝܗܘܐ ܓܘ ܦܠܫܐ، ܗܓܘܡܐ ܒܓܪܫܐ ܘܩܐ ܕܫܡܢ ܒܕܝܫܐ. ܡܢ ܚܘܝ ܒܬ ܢܫܪ ܗܘܐ، ܥܠ ܦܛܪܘܣ ܣܦܪ ܗܘܐ، ܕܡܢ ܐܘܪܡܝ ܗܕܪ ܗܘܐ ܘܚܘܝܕܐ ܐܣܪ ܗܘܐ. ܫܒܘܩܘܢ ܦܠܫܐ ܫܪܐ، ܗܘܪܐ ܝܐ ܓܢܒܪ̈ܐ، ܒܬܘܦ̈ܐ ܘܚܢܓܪ̈ܐ ܫܡܘܛܘܢ ܠܗܘܢ ܣܢܓܪ̈ܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ. Անկասկած, էն ինչ կատարվեց ասորի, հայ քրիստոնյաների հետ, դա հանցանք է համայն մարդկության դեմ։ Ցավոք սրտի, որոշ ցեղասպանություններ կանխվեցին 22-23 թվականներին, բայց ցավոք սրտի պիտի նշենք, որ ասորիների ցեղասպանությունը շարունակվում է մինչև այսօր, և Մոսուլում, Նինվեի տարածքում էլի հերթական անգամ վերածվում են, ջարդվում և փշրվում են ասորական մշակութային արժեքները։ Այն վանդալիզմը, որ հիմա կատարվում է Արևելքում, դա հանցագործություն է ոչ միայն քրիստոնյա ասորիների դեմ, այլ նաև ամբողջ աշխարհի։ Ես կարծում եմ՝ քրիստոնյա աշխարհը իր ձայնը կբարձրացնի Միջագետքում ծնված աստվածների համար, Քրիստոսի համար, Իշու Մշիխայի համար, որը խոսել է ասորերեն, արամերեն։ Այդ հողագնդում է գտնվում նաև ամենամեծ դրախտը։ Այն դրախտը, ինչպես աշխարհը համարում է, որ Միջագետքը աշխարհի դրախտն է, այդ դրախտի հիմնական բնակիչները դրանք ասորիներն են։ Մենք այսօր միանում ենք հայ ժողովրդին և ասում ենք, որ մենք հիշում և պահանջում ենք։ ܫܠܡܐ ܠܘܟܘܢ، ܒܫܡܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܟܠܕܝ̈ܐ ܕܦܪܢܣܐ ܕܪܘܚ ܫܠܡܐ ܡܩܪܝܘܚ ܬܐ ܟܠܗ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܐܟܐ ܟܐ ܦܝܫܐ ܐܕܝܘܡ. ܪܒܐ ܦܨܝܚܐ ܝܘܚ ܕܬܦܩ ܠܢ ܐܟܐ ܟܠܢ ܡܘܝܕܠܐ، ܪܫ ܕܐܘܐ ܬܘܚܪܘܢܐ ܕܦܪܡܐ ܕ1915. ܐܝܢܐ ܕܐܟܝ ܕܐܡܝܪܐ ܝܘܢ ܪܒܝ ܓܘܙܦ ܘܦܪܘܦܣܘܪ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܐܘܦܢ ܠܒܢ ܬܒܝܪܐ ܕܝܘܚ ܐܟܐ ܐܢܐ، ܒܣ ܕܦܣܚܘܬܐ ܝܠܗ ܐܠܠܢ ܣܒܒ ܡܩܪܒܐ ܠܢ ܟܠܗ ܠܢ ܡܘܝܕܠܐ ܐܟܐ ܚܕ ܒܝܢ ܐܚܪܢܐ. ܘܐܚܢܢ ܒܦܪܢܣܐ ܘܠܢ ܒܥܒܕܐ ܪܒܐ ܦܘܠܚܢܐ، ܗܡ ܐܚܢܢ ܐܝܬܠܢ ܚܕ ܚܘܪܙܐ ܪܫ ܕܫܒܬܐ ܓܘ ܕܦܪܝܣ. ܐܝܢܐ ܝܘܡܐ ܕܚܕܒܫܒܐ، ܝܘܡܐ ܚܡܫܒܫܒܐ ܥܒܕ ܠܢ ܕܐ ܬܦܩܬܐ ܓܘ ܕܦܪܠܡܢ ܕܦܪܢܣܐ، ܝܗܘܐ ܐܬܝܐ ܪܒܝ ܣܒܪܝ ܥܬܡܢ ܘܪܒܝ ܓܘܙܦ. ܘܐܝܐ ܚܕܒܫܒܬܐ، ܚܕܒܫܒܐ ܐܙܘܚ ܐܠܗ، ܩܐ ܒܛܝܠܐ Champs-Élysées، ܐܘܐ ܐܠܘܠܐ ܪܒܐ ܕܦܪܢܣܐ، ܦܪܝܣ، ܩܐ ܒܛܝܠܐ ܛܠܢ، ܐܚܢܝ ܒܪܚܫܘܚ ܪܫܘ، ܕܐ ܡܢܕܝ ܗܘ ܩܕܡܝܐ ܢܩܠܐ ܩܕܡܝܬܐ ܝܠܗ ܦܪܢܣܐ ܕܝܠܗ ܒܥܒܕܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܕܚܠܠܢ. ܘܐܚܢܢ ܪܒܐ ܦܨܝܚܐ ܝܘܚ ܚܕ ܒܝܢ ܐܚܪܢܐ ܕܝܘܚ ܐܟܐ ܟܠܗ ܠܢ ܡܘܝܕܠܐ ܐܟܐ. ܘܡܪܝܐ ܡܢܬܐ ܡܒܬܪ ܐܕܝܘܡ ܠܐ ܡܢܫܘܚ ܘܡܙܝܕܘܚ ܦܘܠܚܢܐ ܕܝܢ ܘܐܘܡܬܢܝܘܬܐ ܕܝܢ ܘܣܗܕ̈ܢ ܠܐ ܡܢܫܘܚ ܠܗܢ. ܘܡܠܬܐ ܕܝܢ ܐܘܡܬܐ ܕܝܢ ܠܐ ܡܢܫܘܚ ܠܗ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ، ܚܕ ܒܝܢ ܐܚܪܢܐ ܬܦܩ ܠܢ ܐܟܐ. ܡܢ ܟܪܣܢܘܕܪ ܠܗ ܦܩܕܘܢ ܚܕ ܬܪܝ ܚܒܪ̈ܢܐ ܬܢܝ ܡܢ ܪܘܣܝܐ. ܦܩܕܘܢ. ܪܒܐ ܪܒܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ. ܐܕܝܘܡ ܕܐܟܝ ܐܚܘܢܘ̈ܬܢ ܗܡܙܡ ܠܗܘܢ، ܫܥܪܐ ܬܘܢܝ ܠܗܘܢ، ܓܘ ܟܠܗ ܗܡܙܡܬܐ ܕܐ، ܓܘ ܟܠܗ ܫܥܪܐ ܕܐ، ܝܠܗ ܚܕ ܚܒܪܐ ܩܕ ܗܘܚ ܚܕܝܘܬܐ. ܐܢܐ ܬܚܡܘܢܢ ܩܕ ܫܡܬ ܐܝܬܠܢ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܩܕ ܒܟܬܒܐ ܝܢܐ ܦܘܠܚܢܐ ܒܕܐܗܐ ܫܘܠܐ، ܘܩܐ ܝܪ̈ܣܘܪܐ، ܩܐ ܢܘܓ̈ܐ ܕܝܢ، ܠܐ ܫܒܩܝ ܡܢܫܚ، ܠܐ ܫܒܩܝ ܡܢܫܝ ܠܗ ܐܗܐ ܩܛܠܐ ܩܕ ܗܘܐ ܠܗ. ܐܚܢܢ ܐܕܝܘܡ ܕܐ، ܐܗܐ ܩܛܠܐ ܐܝܬܢ، ܩܘܕܡܐ ܒܬ ܗܘܐ، ܝܘܡܐ ܐܚܪܢܐ ܒܬ ܗܘܐ، ܐܢ ܠܐ ܗܘܚ ܚܘܝܕܐ، ܗܘܚ ܚܕܝܘܬܐ، ܒܚܕ ܫܡܐ، ܒܚܕܐ ܥܕܬܐ، ܚܕܐ ܐܬܪܐ، ܚܕ ܐܒܗ ܡܘܕܠ. ܐܝ ܥܕܢܐ ܩܛܝܠܐ ܝܢܐ، ܠܐ ܝܢܐ ܕܝܐ، ܕܐܟܝ ܓܘ ܫܝܪܐ ܩܪܝ ܠܘܟܘܢ، ܠܐ ܝܢܐ ܕܝܐ ܒܙܢܝܐ ܝܢܐ، ܕܢܝܐ ܝܢܐ، ܡܢܝ ܝܢܐ، ܩܛܝܠܐ ܝܢܐ ܕܐܟܝ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܕܐܟܝ ܐܬܘܪ̈ܝܐ. ܓܪܓ ܗܘܚ ܚܕ، ܚܕ ܗܘܚ ܐܚܢܢ ܕܐܟܝ ܡܘܫܬܐ. ܐܝ ܥܕܢܐ ܚܝܠܢ ܡܛܢܝ ܩܐ ܢܘܓ̈ܐ، نتيجة، ܐܘ ܫܬܠܐ ܕܐܟܝ ܐܡܪܘܟܘܢ ܒܪܙܪ، ܓܪܓ ܡܫܬܝ، ܓܪܓ ܡܩܪܝ، ܓܪܓ ܡܠܦܝ، ܓܪܓ ܟܩܢܝ، ܩܕ ܫܡܢ ܠܐ ܬܠܩܢܝ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܩܐ ܟܠܘܟܘܢ. ܐܝܩܪܐ ܩܐ ܡܠܟܘܬܐ ܕܐܪܡܢܝܐ، ܩܐ ܣܘܪ̈ܝܐ ܕܐܪܡܢܝܐ، ܩܕ ܐܗܐ ܝܘܡܐ ܕܡܘܬܒܐ ܝܢܐ، ܘܠܐ ܝܢܐ ܒܫܒܩܐ ܐܘ ܫܡܐ ܬܠܩܢܝ. ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܡܢ ܐܠܦ̈ܐ، ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܚܕܟܡܐ، ܚܕ 10 ܐܡܘܢ̈ܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ، ܐܝܢܐ ܫܡܢ ܒܘܫ ܐܝܩܪܐ ܠܫܡܐ ܕ20 ܫܢ̈ܐ ܩܕܡܬܐ. ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܩܐ ܟܠܘܟܘܢ، ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ. ܐܢ ܒܣܡܐ ܠܘܟܘܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܝ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܐܢܐ ܒܩܪܢ ܡܕܒܪܢܐ ܕܫܘܬܦܘܬܐ ܚܝܕܬܐ ܕܡܘܣܟܘ، ܡܝܩܪܐ ܦܝܠܝܟܣ. ܫܠܡܐ ܥܠܘܟ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܒܟܠܬܐ. ܐܢܐ ܫܠܡܐ ܠܘܟ. Говори по-русски. Да. Я хочу сказать, что в этот день трагические воспоминания, когда, значит, мы должны вспоминать все наши жертвы, которых мы никогда не забудем. Наши люди защищали свою веру и семьи, и поэтому мы должны знать эти все жертвы и помнить о них. И особенно молодежь, потому что в этом есть традиция нашей нации, что мы, несмотря на то, что мы как бы проиграли эту войну, но мы победили в том, что мы духом сильные люди и выиграли духом это. Мы не сдались, мы не подчинились на все те жертвы, которые понесли. ܐܠܗܐ ܡܢܝܚ ܠܗ. ܐܠܗܐ. ܐܝܓܗ. ܐܢܐ ܒܥܝܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܝ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܗܡܙܡܢ ܝܗܒܢ ܩܐ ܐܚܘܢܢ ܒܝܪܓܢ ܡܢ ܐܬܪܐ ܕܦܪܢܣܐ، ܡܢ ܦܪܝܣ. ܩܐ ܫܬܐ ܬܡܐ ܟܢ ܕܪܘܩܬ ܐܡܨܝ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܟܠܘܟܘܢ. ܬܐ ܠܐܟܐ ܐܢܝ ܒܣ ܬܪܝ ܚܒܪ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܕܐ message ܟܐ ܡܢܘܢ ܗܘܐ ܠܘܟܘܢ. ܐܝܬܠܢ ܐܝܩܪܐ، ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ، ܒܠܬܢܝ ܬܐ ܬܢ ܠܐܟܐ ܐܢܝ. مع الأسف ܦܝܫܠܗ ܐܕܝ ܝܘܡܐ ܕܣܗܕ̈ܐ، ܐܕ ܡܟܦܫܬܢܝ ܘܚܙܝܬܢ ܐܝܟ ܚܕܕܐ. ܐܝܢܐ message ܕܝܝ ܒܣ ܡܐ ܝܠܗ، ܒܛܠܒܐ ܝܘܢ ܟܠ ܥܡܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܐܕܝܠܗ ܐܟܐ ܓܘ ܐܪܡܢܣܬܢ، ܟܦܫܝ ܠܚܕܕܐ. ܚܙܝܬܢ ܐܚܢܢ ܥܡܐ ܩܠܚ ܝܘܚ. ܩܠܚ ܝܘܚ. ܐܝܡܢ ܕܦܪܫܘܚ، ܠܐ ܡܛܘܚ ܠܟܠ ܒܠܐ. ܐܝܒܗ 7000 ܐܪ̈ܡܢܝܐ ܐܟܐ ܓܘ ܐܪܡܢܣܬܢ. ܐܕܝܘܡ، ܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܦܚܠܬܐ. 7000 ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܐܟܐ ܓܘ ܐܪܡܢܣܬܢ. ܐܕܝܘܡ ܚܕ ܝܘܡܐ ܗܕܟܐ ܒܪܝܟܐ. ܚܕ ܝܘܡܐ ܪܒܐ ܠܐ ܠܢܝ، ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܐܚܢܢ، ܐܡܪܘܚ ܕܐ ܨܠܘܬܐ ܠܐܕܝ ܣܗܕ̈ܢ ܐܟܐ. ܠܐܙܡ ܠܐ ܡܢܫܘܚ ܠܗ ܐܢܐ ܣܗܕ̈ܐ. ܐܢ ܒܥܝܘܬܘܢ ܩܛܠܘܬܘܢ ܝܠܗ ܐܢܐ ܣܗܕ̈ܐ، ܡܢܫܘܬܘܢ ܝܠܗ ܚܕ ܒܘܢ ܒܝܢ. ܐܢ ܫܠܘܟܘܢ ܩܛܠܘܬܘܢ ܝܠܗ ܬܪܝ ܒܝܢ. ܬܐ ܠܗ ܠܩܛܠܐ ܡܐܝܕܐ ܕܬܘܪ̈ܟܝܐ، ܐܚܬܘܢ ܠܐ ܩܛܠܘܬܘܢ ܝܠܗ ܢܩܠܐ ܕܬܪܬܝ. ܬܚܡܢܘܬܘܢ ܘܡܬܒܘܬܘܢ ܗܪ ܘܗܪ ܠܒܠܘܟܘܢ ܐܕܝ ܝܘܡܐ، ܟܠܘܟܘܢ ܫܩܠܘܬܘܢ ܣܗܡܐ ܡܚܕܕܐ، ܦܠܚܘܬܘܢ ܡܚܕܕܐ. ܐܝܡܢ ܦܪܫܠܢ، ܗܪ ܦܪܫܘܚ ܒܙܢ. ܐܚܢܢ ܗܘܠܗ ܐܬܝܬܐ ܒܪܝܫܢ ܓܘ ܦܪܢܣܐ، ܐܬܝܬܐ ܒܪܝܫܢ ܓܘ ܦܪܢܣܐ. ܐܝܬܠܢ ܫܘܬܦܝܬ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܓܘ ܦܪܢܣܐ. ܚܕܟܡܐ ܥܕܢܬܐ ܠܐ ܝܬܘܚ ܠܚܕܕܐ، ܫܚ ܚܕܟܡܐ ܫܘܠܐ. ܒܣ ܐܝܬ ܫܘܠܐ ܐܘܡܬܢܝܐ ܪܒܐ ܡܐܟ ܐܕܝܘܡ، ܠܐܙܡ ܟܠܢ ܗܘܚ ܚܕܕܐ. ܘܦܠܚܘܢܢ ܬܡܐ، ܐܝܡܢ ܕܩܛܠ ܟܠܗ ܡܠܬܐ، ܟܘܢ ܫܘܬܦܝܬ̈ܐ، ܐܝܬܠܗ ܟܘܢ ܫܡܢ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܐܢ ܗܘ ܫܡܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܟܠܕܝܐ، ܣܘܪܝܝܐ، ܟܘܢ ܥܝܢܝ ܝܗܘܐ. ܗܕܐ ܐܡܪ ܚܒܪܐ ܪܘܒܝܢ، ܝܐ ܐܡܪ ܠܐ ܐܡܪ ܝܗܘܐ ܡܢ ܥܕܬܐ ܕܩܬܘܠܝܩܝ ܝܠܗ ܘܐܪܬܘܕܘܟܣܝ ܝܠܗ ܘܡܐ ܝܠܗ، ܟܠܗ ܦܝܫܠܗ ܦܪܝܡܐ ܒܕܐܗܐ ܥܕܢܐ ܡܘܚܕܕܐ. ܘܐܢܐ ܠܐ ܟܐ ܒܢܘܫܩܢ ܡܚܟܝܬܐ، ܣܒܒ ܚܕ ܝܘܡܐ ܕܚܢܝ ܚܩܬ، ܝܥܢܝ ܦܐܫ ܠܒܝ، ܣܒܒ ܐܝܡܢ ܕܐܬܐ ܠܗ ܕܘܟܢܐ ܕܚܢܝ، ܘܠܐ ܐܡܝܪܐ ܠܓܘܙܦ ܫܝܕܐ ܕܐܢܐ ܚܝܬܐ. ܐܝܢܐ ܝܬܐ ܩܡ ܒܠܝ، ܚܙܢܐ ܩܡ ܐܢܝ، ܒܩܠܩܐ، ܒܪܚܫܐ ܓܘ ܕܘܪ̈ܢܐ، ܩܪܝܐ ܚܕܟܡܐ ܟܬܒ̈ܐ ܪܫܘܓܢ ܢܚܢܘܬܢ، ܐܬܐ ܠܘܟܘܢ، ܩܡ ܡܫܡܢ ܠܐ ܚܢܝ. ܝܐ، ܠܐ ܕܡܡܪܝܢ، ܪܒܐ ܡܡܪܝܢ. ܝܥܢܝ message ܕܝܝ ܐܘܐ ܝܠܗ. ܫܝܐ ܐܢܐ ܣܗܕ̈ܐ ܠܐ ܢܫܘܬܢܝ. ܠܐ ܩܛܠܘܬܢܝ ܝܢܐ ܢܩܠܐ ܬܪܬܝ. Please. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ. Հարգելի հյուրեր, սիրելի հայ ազգի ժողովուրդ և ասորի ժողովուրդ, ես կրկին անգամ հիշում եմ և պահանջում կարգախոսը իմ մեջ է, մեր մեջ է, մեր բոլորիս մեջ է։ Մենք երկու ազգի ժողովուրդներս դժվարին կյանքի ուղի ենք անցել։ Այդ դժվարությունները եղել են Թուրքիայի տարածաշրջանում համատեղ ապրող ասորի և հայ ժողովուրդների հետ, համատեղ ապրել ենք, կյանքի մեծ դժվարություններ ենք տեսել՝ կապված թուրքական յաթաղանի էդ մեծ աղետի։ Ես այսօրվա դրությամբ մեր հանրապետության, Հայաստանի Հանրապետության կառավարությունից և խորհրդարանից խորին շնորհակալություն եմ հայտնում ասորի համայնքի բոլոր անդամների անունից, որ խորհրդարանում բարձրացվեց նաև մեր ազգի կորուստի հետ կապված, հայ, ասորի, հույն ժողովուրդների ցեղասպանության հետ կապված խոսքը բարձրացվեց և ընդունվեց որպես պատմության իրողություն։ Հիշում եմ և պահանջում եմ։ Շնորհակալություն Հայաստանի Հանրապետության կառավարությանը նաև, որ մեզ ժամանակին տրամադրեցին այս տարածքը, որ ասորի ժողովրդի համար հուշարձան, կոթող կանգնեցրեցինք, և ամեն ցեղասպանության օրվա հետ, հիշատակման օրվա հետ կապված և օգոստոսի 6-ին, 7-ին և այսօրվա օրը մենք միշտ այցելում ենք, մեր հարգանքի տուրքն ենք մատուցում մեր զոհված, անմեղ զոհված նահատակների հիշատակին։ ܐܒܪܣ. ܒܪܢܬ ܡܕܪܣܬ ܡܬܐ ܢܘܪ ܐܪܬܐܓܪܣ ܩܡ ܬܫܬܢܚ ܗܘܐ ܠܗ ܫܗܪܝܪ ܡܝܩܪܐ ܣܡܘܐܝܠ. ܦܩܕܠܘܟܘܢ. Հարգելի ասորի բարեկամներ, հայրենակիցներ, այսօր ևս մենք ձեր հետ միասին համերաշխության, պահանջի և միասնականության կոչով, ինչպես նաև իրենց համերաշխության, իրենց մշակութային և հոգևոր ժառանգության պահանջի տերն ու տիրական են։ Եվ այսօր այս առհավատչյա հուշարձանը, հուշաքարը, որ բացված է հիշողության, ասորի ժողովրդի նաև կորստի, ոչ միայն ոչնչացման, այլ կորստի և գոտեպնդման առհավատչյան է։ Հարգելի բարեկամներ, սիրելի հարազատներ, հայրենակիցներ, ցեղասպանությունը միայն ֆիզիկական ոչնչացման փաստարկը չէ, այսօր էլ այն շարունակվում է։ Հոգևոր մշակութային այն հրաշալի ժառանգությունը, որ ասորական մայրաքաղաքի այդ գեղեցիկ բաց թանգարանն է, որ շուրջ չորսից 500 թագավորություններ են անցել, սակայն այդ գեղեցիկ հուշարձանը այսօր ոչնչացվում է։ Հետո մենք ասում ենք, պահանջում ենք, պիտի այդ ոչնչացնողի ձեռքը բռնվի։ Ո՞ւր են այն հզոր տերությունները, եվրոպական այն գերհզոր երկրները, որոնք իբր թե բարբաջում են, որ իրենք հզոր են և իրենք կարողանում են աշխարհի թելադրանքը կատարել։ Թող բռնեն այդ իսլամական պետության խմբավորման ձեռքը, որ այդ հրաշալի կոթողները չոչնչացնեն։ Պահանջը նա է, և այն ժողովուրդը, որը հիշողություն ունի, նա չի մեռնի։ Դուք ևս մեր հետ միասին պիտի մեր պահանջը ներկայացնենք համայն աշխարհին, համայն մարդկությանը, և ցեղասպանությունը որպես 20-րդ դարի իրողություն անպայման նաև ճանաչվի Թուրքիայի կառավարության կողմից, որովհետև նրանք այդ Օսմանյան կայսրության իրավահաջորդ են համարվում։ Պահանջում ենք և հիշում մեր կորուստների, մեր ողբերգությունների և նրա փոխհատուցման համար։ ܛܠܒܢ ܛܢܢ ܡܢܬܐ ܡܢ ܟܠܘܟܘܢ، ܩܫܐ ܢܝܩܕܝܡܘܣ، ܩܕ ܐܕܝܘܡ ܠܐܟܐ ܐܬܐ ܠܗ، ܬܘܢܝܐ ܠܗ ܬܚܡܢܝܬܗ، ܡܘܩܪܒ ܠܗ ܩܠܗ ܩܐ ܟܠܗ ܕܐܗܐ ܕܘܢܝܐ، ܒܚܫܒܢ ܦܪܨܢܝܐ ܓܘ ܟܠ ܕܘܢܝܐ ܕܘܠܗ ܡܝܩܪܬܐ ܓܢܐ ܠܐܟܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܩܕ ܠܐܟܐ ܡܢ ܥܒܕܐ ܠܗ ܐܚܢܢ ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܡܢܫܚ ܐܗܐ ܓܘܢܚܐ ܩܕ ܗܘܝܠ ܒܪܫ ܐܘܡܬܢ، ܬܚܪܚ ܕܐܝܡ ܥܒܕܐ ܠܗ. ܐܢܐ ܒܥܝܢ ܩܕ ܬܪܝ ܚܒܪ̈ܢܐ ܬܢܢ ܒܠܫܢܐ ܓܢܢ، ܛܢܢ ܡܢܬܐ ܝܘܚ ܡܢ ܕܐܗܐ ܐܬܪܐ ܕܐܪܡܢܝܐ، ܡܢ ܥܠܡܐ ܐܪܡܢܝܐ ܩܕܡܬܐ ܟܠܗ، ܚܪܬܐ ܡܢ ܗܘܟܡܐ ܕܐܗܐ ܐܬܪܐ، ܩܕ ܕܝܠܢ ܐܡܨܝܬܐ ܝܗܒܠܗ ܐܗܐ ܐܬܪܐ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܕܘܟܐ ܒܦܠܓܐ ܕܐܗܐ ܠܒܐ ܕܡܕܝܢܬܐ ܐܪܫܟܝܬܐ ܕܐܬܪܐ ܕܐܪܡܢܝܐ، ܘܡܨܝܚ ܐܬܢ ܡܪܡܚܐ ܠܐܟܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܐܬܪܐ ܩܐ ܟܠ ܥܘܪܢܐ ܐܙܢܐ ܡܢ ܕܐܘܪܚܐ ܒܚܙܝܐ ܝܠܗ ܘܒܝܕܥܝܐ ܝܠܗ ܡܘܕܝ ܩܝܘܡܬܐ ܝܠܗ، ܩܝܘܡܬܐ ܕܣܗܕ̈ܐ ܝܠܗ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ. ܩܐ ܕܗܘܝܬܘܢ ܟܠ ܒܣܝܡܐ، ܗܘܐ ܒܣܝܡܐ ܐܬܪܐ ܒܝܗ ܒܗܘܟܡܐ ܩܐ ܕܐܗܐ ܡܨܝܬܐ ܩܐ ܕܝܢ ܝܘܗܒܠ ܘܠܝܬ ܠܢ ܗܟ̃ ܚܕ ܟܬܪܐ ܡܢ ܕܐܗܐ ܡܢܕܝ. ܐܢܐ ܚܕܟܐ ܪܒܐ ܚܘܫܝ ܠܐ ܐܬܝܐ ܗܘܟܡܐ ܪܒܐ ܚܩܪܢܐ. ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܡܨܢ ܗܡܙܡܢ ܒ fact ܩܕ ܐܕܝܘܡ ܡܘ ܐܝܬ ܠܢ ܐܚܢܢ ܠܐܟܐ. ܡܘܕܝ إجازة ܩܐ ܕܝܢ ܝܘܗܒܠ ܠܗܘܢ. ܘܪܒܐ ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܗܘܐ ܐܝܡܢ ܕܓܘ ܦܪܠܡܢܬ ܐܚܢܢ ܡܢ ܟܘܚܝܐ ܕܡܘܬܢ ܝܬܝܒܚ ܗܘܐ ܬܡܐ ܚܕ ܝܘܡܐ ܫܝܡܐ، ܝܘܡܐ ܕܬܪܝ ܐܝܡܢ ܕܩܘܒܠܐ ܠܗܘܢ genocide ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܡܢ ܝܘܢܝ̈ܐ، 120 ܕܦܘܛܛ̈ܐ ܕܐܬܪܐ ܠܐܩܠܝܗܝ 5 ܕܩܝܩ̈ܐ ܘܝܢܐ ܟܦܐ ܡܚܝܐ. ܐܗܐ ܣܢܐ ܫܘܠܐ ܠܐ ܝܠܗ. ܗܘܝ ܟܠ ܒܣܝܡܐ. ܗܘܝ ܒܣܝܡܐ ܕܟܬܘܪ ܡܪܝܐ ܡܕܟܪܐ ܐܢܐܗܝܬ ܠܗܕܐ، ܕܟܬܘܪ ܐܢܐܗܝܬ ܡܢ ܟܘܚܝܐ ܕܡܘܬܐ ܬܡܐ ܝܗܘܐ ܘܐܗܐ ܫܪܝܪܐ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܚܙܐ ܠܢ ܡܢ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܕܪܫܐ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ ܝܘܡܐ ܘܐܗܐ ܫܘܠܐ ܥܒܝܕ ܠܗ.